Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Hohoko atu ai e tau hukui ha Niue ke lata mo e taha fonoaga lahi he tau takitaki mai he atu Pasifika mo e takitaki ha Falani. To fakahoko e fonoaga lahi ko e COP21. Kua fai onoonoaga e faahi fakaako tama ke fakagahua falu a tau fakaholoaga ke kitia mahino e tuaga he tau moui fakaako he tau fanau ke lali ke fakaholo atu ai ki mua. Fakamalolō e tau fakaholoaga he faahi gahua leoleo ke lata mo e omoiaga ke vagahau hake mo e kalo kehe mai he keli fakamamahi mo e eke fakakelea he tau fifine. Kua amanaki ai e tau takitaki he tau motu kau fakataha he lalolagi ke hohoko atu ai ke he taha fonoaga lahi ke fakatutala ai ke he hikihikiaga he tau matagi. Ko e falu he tau hukui ma e tau fonoaga ia kua fita ni he tuku fenoga ke lata mo e falu a tau fono fakamua, to hoko atu ke he fonoaga lahi he aho 30 ia Novema ke hoko atu ke he aho 11 ia Tesemo. Ne fakahoko ai he takitaki ha Falani ko François Hollande e taha fonoaga pauaki mo e tau matakau mo e tau takitaki mai he atu Pasifika ke fakakite ai e omoiaga mo e mahuiga ke fakamalolō ai e atu Pasifika ke fakakite ha lautolu a tau manatu ke he fonoaga nei. Fuafua ke toko 12 e atu motu mai he Pasifika ne kua hukui ai ke he fonoaga nei. Ti kitia ai ke he kamataaga foki ne maua amanaki ai a Niue ke fakafano atu ai e taha matakau. Fuafua ke tokofā e tagata ka kua pihia ni e falu a tau lekua ne kua kitia ke he matakau ia ko Paris he tau faahi tapu kūkū kua mole atu. Kua fai onoonoaga e Fakatufono ke tū hagahaga mitaki ke he tau puipuiaga he tau moui tagata mo e fifili e lautolu ke hohoko atu ni tokoua ni e hukui. Ko laua ia ko e Ikipule Lilifu ko Billy Talagi, mo ia foki e takitaki ulu gahua lahi ma e tau faahi Natural Resources ko Doctor Josie Tamate. Ko e fono COP21 i Paris kua lahi e tau amanakiaga he tau takitaki mai he tau atu motu he Pasifika, ha kua lahi e lauia he tau momoui mo e tau motu he Pasifika ke he hikihikiaga he tau matagi. Ko e motu ko Fisi kua iloa mai ko e tokofagofulu ma aga e tagata ha lautolu ka fakafano atu ke lata mo e fonoaga lahi nei. Ko e mahuiga foki he fonoaga nei, ha kua amanaki ai ke fakatutala mo e talia ai ke he falu a tau fakatokaaga ke tukutuku hifo e tau maokona ne kua fakatoka atu ai ke he pulagi ati tutupu ai e tau lekua mo e hikihikiaga he tau matagi. Kua fai amanakiaga e faahi fakaako tama ke fakamalolō e tau faahi gahua fakaako mo e tau kamatamata ke kitia mahino e tuaga he tau loto matala he tau fanau ke lagomatai ai ha lautolu a tau momoui fakaako. Kua fai fakatutalaaga mo e tau mamatua he aho nei ke he tau puhala ne kua lata ke fakamalolō aki e tau fakaakoaga he tau fanau. Muitua a Niue ke he tau faahi fakaako ha Niu Silani, ti maeke foki ke fakagahua e falu he tau kamatamata ne kua fakaaoga e lautolu, ka e fakamalolō foki e manako ke kau fakataha mo e tau mamatua, ha ko lautolu e tau faiaoga fakamua ke he tau kaina. Ole atu ma tau mamatua ke fakamalolō a tautolu ke fakaako e tau fanau ha tautolu ke he vagahau Niue, ke lata mo e ha tautolu a matafakatufono ne kua auloa a tautolu ki ai. Ka e onoono atu ke he ha ke he magaaho nei, ka ha kua lolelole e tau vagahau ia. Ti ha ha i ai foki e tau fakaakoaga nei po ke tau kamatamata ke kitia mitaki e holoaga he tama mai he taha vahega ke he taha vahega. Ti ka eke ni ka e hokotia e tama ke he benchmark tuga ka ha e fuafua e tautolu ki ai. Ka e tuga he talahau ka ha he pulotu nei ne hau ke fakaako. Ka eke kua fai mena foou kua lalafi atu ke he tama, ke he pulotu he tama po ke value added, ko e mena lahi mahaki tuai ia. Ke iloa he matua, mo e tama ni kua maeke a ia ke fakaako ti fakaholo ki mua haana a pulotu. Nākai ko e tau kamatamata tuga fakamua ke pehē ha ko e tū fiha e tama mai he taha tama. Ko e tau vala, tau talahauaga ka eke kua moua mai foki he tau ola nei ka hakahaka mo e fakamatafeiga e tau faiaoga ki ai. Kua eke foki e tau talahauaga ia mo mena ke hiki, po ke onoono fakalahi ki ai e faahi fakaako, po ke vahega, po ke tau faiaoga. Ko e heigoa e tau mena ha lautolu ke hiki e tau fakaakoaga, ke fakatolomaki ki mua e iloilo he tama. Fakatai pehē ka lolelole e vagahau he tama po ke vocabulary, po ke totou, po ke tohitohi, kua lata he faiaoga he magaaho ia, ke fakaako e tau tama ke he vahega, ke lali ke fakatolo atu, fakatolomaki ki mua ha lautolu a pulotu ke he tohitohi, totou, po ke vagahau. Ko e talahauaga ha Bertha ne kua pehē kua muitua ke he falu a tau kitekiteaga mitaki e tau fanau ke he tau puhala vagahau, ka e uka a lautolu ke he tau faahi tohitohi. Mitaki e tau kamatamata, to maeke a lautolu ke kamata ke he aoga tau fanau ikiiki mai he vahega 1, ti hoko atu ke he aoga tokoluga ke he vahega 10. Tau ko e lukuluku feua, po ke literacy, ko e fā e mena ia ke makaukau mo e mahifi e tama ki ai, ko e totou, vagahau, fanogonogo, mo e tohitohi. Ka e nākai ni ko e vagahau ma tau mamatua, ka pehē mahifi e tama haau ke vagahau, kua lata foki ke makaukau mo e makaka ke he tohitohi, fanogonogo, mo e totou. Ko e falu kamatamata ne kua taute ai ke he tau kua mole ke he aoga tokoluga, mo e amanaki ke fai tauteaga foki, ke kamata hake ke he aoga he tau fanau ikiiki he tau ka hau. To maeke he tau puhala nei ke lagomatai atu foki ke he tau faiaoga ke kitia, ko e tau faahi fē, ne kua lata ke onoono fakalahi ki ai a lautolu. Mua atu kaeke kua fakaako atu ke he tau fanau. Kua fakamalolō e faahi gahua leoleo ke lata mo e matagahua, ke totoko atu ai ke he tau mahani favale ke he tau fifine. Tali mai he fakamatapatu he faahi gahua leoleo e tau fakaholoaga nei ke he tau 2009, kua tokologa fakahaga a lautolu ne kua moua e malolō ke o atu mo e hokotaki atu e tau lekua pehē nei. Ko e aho Lipine Tea he lalolagi ne fakamanatu ai he tau tau takitaha ke he aho 25 ia Novema. Ko e fakavēaga manatu he tau nei, puipui mo e fakaoti e mahani favale ke he tau mamatua fifine mo e tau fanau, mo e ke ua fakanono ka e kumi lagomatai atu. Tokologa e tau tagata talahaua ne kua hohoko atu ai ke he fakaholoaga he aho i ne afi, mo e manako ke iloa he tau tagata tau mahani, ke kalo kehe mai mua atu ke he tau mahani favale. Tuga he ha tautolu a iloaaga, ko e tau mahani ne kua putoia ke he tau lekua nei, nākai ni ko e tau moto. Po ke fakapakia e koe e tagata, po ke moto e koe e haau a matakainaga ke he kaina, po ke haau a tokoua, po ke haau a fanau. Laulahi e tau lekua nei, kamata mai he tau amuamu, fakamatakutaku tagata, fakamatakutaku ke he tau lima, po ke tau mata, po ke fakamatakutaku ke he taha kanavaakau, po ke titipi. I ai e higoa eke fakakelea tagata. Ke tatai ni foki falu ka ne ke toka ki loto he fale, nākai fakatoka makaku ki fafo. Falu ai he tau lekua, ne kua putoia ke he tau lekua nei. Ko e taha mena ne kua kitia foki, nākai ni ko e faahi gahua leoleo ne kua lago ki ai gahua, ke puipui e tau mamatua fifine mo e tau fanau mai he tau lekua pehē nei. Ha i ai foki e tau lagomatai mai he faahi malolō tino, pihia mo e tau maaga, mo e tau lotu, kua lata foki ke maeke ke tutala ki ai. Kua maeke foki ke kitia ke he tau matanumela e mahuiga, ke moua e tau hokotaki mai he tau tagata. Kamata mai e matagahua he ha tautolu a motu, he tote e tau matanumela fakamua, kakano ni ha ko e tau tagata ne, ha ko e tau hokotaki fai hoko age, nākai mailoga lahi e tau tagata. Ko e ha hā ke he ha tautolu a motu e tau lagomataiaga. Ka hoko mai ke he magaaho nei, kua malikiti hake e tau numela ia, he tau hokotaki ke he ha mautolu a faahi gahua. Tuga e onoono atu kua iloa he tau tagata, kua nākai tonu e tau mena ia, kua lata ni ke fakailoa ke he faahi leoleo, ke tuku mai taha e hokotaki, ti to taha e fiafia he kitia e numela ia kua kamata ke uniuni hake. He ai pehē au kua uni hake e numela ia ha kua loga lahi e tau, ka kua uni hake ha kua kitia, ha kua kamata a lautolu nei tau matakainaga ne kua tupu tau lekua ki ai ke tutala, mo e kumi lagomatai atu. To taha e fakaaue ha kua maeke a lautolu ke taute e mena ia, ha ko e mena ia ha mautolu ne fai lahi ke onoono ke kumi lagomatai ki ai. Ko e mena lahi ni, ko e ai lahi e hokotaki fai moua ki a mautolu. So, ko e mena ia ha mautolu fai o atu ke he magaaho nei ke tutala atu. Ka e, ai la mailoga lahi e tau tagata po ke tau maaga e ha mautolu a matagahua. Ka e, ha ia ka tuga fakakite atu ke he magaaho nei. Maeke a mautolu ke o atu ke he tau matakau ke he tau maaga, tuga e tau youth, ke tutala mo lautolu. Mo e fakakite ha mautolu a tau manatu. Nākai mo e o atu ni mo e ha mautolu a tau lagomatai, maeke a mautolu ke ta atu ha mautolu a tulela papakiu ke lagomatai ke he ha mautolu a tau fakamatalaaga. Fai a mautolu kua o atu fakatutala ke he taha maaga, mo e ha lautolu a Village Council, mo e tau tagata he maaga, kua fai mautolu kua o atu tutala ke he tau akoako fakamatala ke he Ekalesia Niue. Ti pihia ni ke he aoga tokoluga. Fakatā mai ha lautolu a tau vahega ke o atu a mautolu ke fakatutala mo lautolu. Amanaki fakalahi kua mailoga ai he tau tagata e tau mena nei, ka e nākai nonofo ni ke fakatali ke he taha ni e aho. Ka e kitekite ke he tau mahani he tau magaaho i mua, mo e fakatumau e tau fakaakoaga ke kalo kehe mai he tau mahani favale. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei. To fakaoti e tau vala tala tutupu, kua manako ke tuku atu e tau manatu fakaalofa ke he tau magafaoa ha Ernie Welsh, pihia foki mo Tupe Sionetama, ha ko e ha lautolu a tau loto momoko ke he magaaho nei. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia ke he tau vala tala tutupu ke he faahi tapu ka hau. Ke monuina e okioki faahi tapu foki ne hagaao atu ki ai. Monuina e pō.